สวัสดีเจ้า คลิปนี้นะ อี่แม่จะมาอู้เถิงเรื่องผลไม้ละกั๋นเนาะ ผลไม้ ผัก ตระกูลพืชละกั๋นนะเจ้าเนาะ ยกตั๋วอย่าง 10 ตั๋วอย่างละกั๋น ตี้เป๋นกำเมืองตี้คนเมืองแป้เขาใจ๊กั๋นเนาะ จะอู้ว่า ภาษาเหนือกำเมืองตี้อี่แม่ใจ๊เป๋นเฉพาะตี้เนาะ อาจจะบ่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพราะแต่ละตี้ แต่ละอำเภอ แต่ละจังหวัด ก็จะอู้บ่เหมือนกั๋น แต่สำเนียงใก้ๆ กั๋น ใก้เคียงกั๋นเนาะ 10 กำนั้นนะเจ้า กำแรกเลย มะละกอ บางตี้ก็ฮ้องมะก้วยเตด แต่บ้านอี่แม่ฮ้องมะเตดนะเจ้า ก็คือสั้นมาแหมหน้อย ห้วนแหมหน้อยนึ่ง กล้วยน้ำว้า ก็จะฮ้องว่ากล้วยอ่อง มะตูม ฮ้องว่า มะปิ๊น น้อยหน่า ฮ้องว่ามะแน่ หรือมะน้อยแน่ มะเขือเปราะ ก็จะฮ้องว่ามะเขือผ่อย มะเขือยาว ก็จะฮ้องว่า มะเขือหำม้า มะระขี้นก ฮ้องว่ามะห่อย พุทรา ฮ้องว่ามะตัน กระท้อน ฮ้องว่ามะต้อง กำสุดท้ายนะเจ้า มะเขือพ วง ก็จะฮ้องว่ามะแขว้ง เป๋นใดเจ้า 10 กำนี้เกยได้ยินกำไหนพ่องก่อเจ้า ใผจะหื้ออี่แม่แปลกำไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะเจ้า เดี๋ยวอี่แม่จะมาแปลหื้อ แล้วก็ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งหื้ออี่แม่ตวยเน่อ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ไปละเจ้า บ๊ายบาย